Awle, zanin chu kan ram sawrkar dinhmun lam han thlir ho ve leh dawn ta ila, a ṭha in kan hria a. Tin, ram leh hnam rorelna te hi kan Pathian thuin a ken tel tlat a nih avangin, ram leh hnam roreltu, mipuite chunga roreltu te hi kan Pathian thu pawhin a dah pawimawh em em an ni a. Chuvangin politics kan tih avanga sawrkar chungchang thil te hi eng nge thil sual lam, a ṭha lo lam zawng, Pathian thu lo lam hawi zawnga ngai te pawh mi tam tak kan awm ṭhin a. Amaherawhchu chutiang chu thil nih phung dik tak a ni lo va. Chuvangin ram rorelna te pawh hi Pathian thuin a ken tel tlat a nih avangin a pawimawh hle a ni. Keini Mizoram Zofate hi 1986 India hnuaia state kan nih aṭanga kum 40 dawn lai mai state sawrkar neiin ke kan lo pen chho ve tawh a. Chutiangah chuan hun hmasa lamah te party ṭhenkhat khat ten sawrkarna an lo chelh tawhin, chutiang ang chuan kan ram leh kan hnam hi an lo kaihruai tawh ṭhin a ni. Chunga sawrkarna hun an chan chhung chuan ram tan thil ṭha tam tak tih an nei a. Ram hmasawnna tur leh kan ram inrelbawlna kawng hrang hrangah kan ramin hma a sawn a, kan ram a lo changkan theihna turin ke an lo pen tawh ṭhin a, theihtawp pawh an lo chhuah ṭhin a. Ram tan hmasawnna tur thil tam tak an ti a, thil tam tak Central India hnuai aṭangin kan ram tan an hai lut tawh bawk tih kan hria a ni. Chutiang chuan thil ṭha tam tak an tih rualin thil ṭha lo tam tak Pathian ringtu kan nihna nen pawha inrem lo, hleihneia rorelna te, corruption eirukna kan tih ang chi te sawi tur tam tak a awm a. Chutiang te chu mipui vantlang pawhin kan hriat ṭhan tawh a ni a, chu chu tawk ta mai sela. Hei tunah ZPM sawrkar 2023 aṭangin a lo piang chhuak ve leh ta a, kan ram rorelna khawl chu an kutah a lo awm ta a ni. ZPM sawrkar bik hi zaninah hian kan han thlur deuh tur atanah chuan ni sela a ṭha ang a. Tichuan ZPM sawrkar a lo pian chhuah aṭanga kan ram tana ke an penna, ram leh hnam rawngbawl hna an thawhna kawnga an thil tih ṭha ṭhenkhat ka ngaih pawimawh ṭhen ṭhen te han tarlang ve leh hmasa ta ila. Hei ZPM sawrkar a lo dinga manifesto-a an lo neih tawh angin, an manifesto lar zual thlai thar lei chungchang an lo kalpui chu sawrkar a lo pian aṭangin hma an han la chho ṭan ta nghal mai a. Ni 100 chhunga an hmalakna tur te pawh sawrkar aṭangin an han ti chhuak a, thlai thar lei te pawh an han kalpui ta a. Mihringina kan lo thlirna, mi tam tak tena kan lo thlirna tlang aṭanga fel diak diak leh ṭha kan tih ang diak diak erawh chuan an sawrkarna te, sawrkarna te la rei lo a, kum khat kum hnih dawn a kal chho a ni ta mai a. Chutih hunah chuan felfai diak diakin engkim an kalpui thei lo na chungin manifesto anga thlai thar lei an han kalpui chho ta nghal mai hi an fakawm hle in kan hria a. Tin, chu lovah chuan sawrkar hmasa lam hun lai aṭang tawh a, Central India aṭanga state hnufualte chawikanna tur atana four lane laih tur chungchangah sawrkar hmasa lamah te pawh eng emaw chen an lo kalpui tawh a. Amaherawhchu Forest Department lam aṭangin clearance an pek theih loh avangin four lane laih tur chu hun eng emaw chen hma lak theih lovin a awm tih kan hria a ni. ZPM sawrkar a lo piang chhuak a, theihtawpin chutiang ang tih, eng nge a taka tih puitlin a nih theihna tura thil ṭul leh pawimawh te hma lain ke an han pen a. Chutiangah te pawh chuan ruahmanna four lane laih a nih theihna tura harsatna awm thei ang chi chi hrang hrang te an han buaipui a. Chutiang chuan Central lam te an dawr mai bakah forest te, tin, mimal ram nei chungchang, compensation inpek chungchangah te hma an la a. Four lane laih a nih theihna tur atana hmalakna an kalpuina zawnah te pawh chuan dana an lo tih loh ṭhin angin compensate double pein huan ram neitute leh forest lamah te pawh compensation pein chutiang ang chuan four lane laih theiha kawng a han inhawng ta mai te hi ZPM sawrkar hmalakna a fakawm hle a ni. Tin, sawrkar hmasa hun kal tawh lama Zoram mipuite pawhin hahipa kan lo sawi leh kan lo thlir ṭhin leh kan nghahhlelh em em mai AR sawn chhuah hi a ni awm e. Mipui tam takin kan tuipuia kan party sawrkar chuan chutiang khatiang chuan hma a la a, AR sawn chhuahna turin AR hmun tur te pawh a ruahman fel a, chutiang khatiang chuan an chenna tur building te pawh an sa a kan tia kan tuipuia kan sawi luih luih a. Nimahse a tak ram erawh chu a thleng thei lo a ni. MNF sawrkar hun lai pawh khan Chief Minister Pu Zoramthanga ngei pawhin an kel sakanna bel te nen chawpa insawn chhuak mai tura thu a sawi a, nimahse an sawrkar hun chhung zawng khan an chhuak lo tih chu Zoram mipuiten kan hre vek a. ZPM a rawn sawrkar ta a, AR an insawn chhuah theihna tura harsatna awm thei ang chi te leh engvanga insawn lo nge an nih, engvanga harsatna awm nge an nih, a nih tih te sawrkarin theihtawp chhuahin Central Home Department lam te nena thil han buaipuia hma an lak chhohna kal zelah remna thuthlung an siam thei a, ruahmanna fel tak siam theiin AR chu an lo insawn chhuak leh ta mai a. Hei te pawh hi ZPM sawrkar hmalakna pawimawh leh kan ram tana thil pawimawh tak mai, mipui tam takin kan lo nghahhlelh ṭhin, kan lo tuipuia kan lo sawi uar taka kan lo sawi ṭhin kha a tak ram a lo puitling ta mai te hi ZPM sawrkar an fakawm hle mai tih te kan sawi leh duh a. Tin, Bairabi aṭanga Sairang thlenga rel kawng rawn kal sawrkar hmasa lam Congress hun lai aṭang daih tawh a ruahman a lo awm. MNF sawrkar hunah te pawh hma la a, a thawktuten an thawh a, nasa taka an lo buaipui tawh kha, sawrkar hmasa hun lamah khan a tak ram peih fel leh tihpuitlinin a awm lo va, ZPM a lo sawrkar a theihtawp an chhuah a, hnathawktu te pawh enge chak taka hma an lak a, an thawh a, rel kawng peih fel a hawn theih a, buatsaih a nih theihna tura theihtawp an chhuahnaah hlawhtlinna an lo hmu chho leh ta a, kumin maia rel kawng te pawh Sairang thlengin a lo kal a, Prime Minister hialin rel kawng te pawh hawnna a rawn nei ta mai hi ZPM sawrkarten sawrkar hmasa tawh te hma lo lak tawhna a tak ram tipuitling tura ruahmanna leh theihtawp chhuah a hma an lakna a lo puitling ta mai hi thil lawmawm tak kan ram tan a ni a. Tin, chu mai ni lovin, sawrkar lo kal tawh aṭanga department lam aṭanga thil fel lo hrang hrang awm te ZPM sawrkar hian a rawn ngai pawimawh ta em em a. Chutah chuan dan dik lova sawrkar hna inlak chungchang te ZPM sawrkar chuan a ngai pawimawh a, department siam rem ngai leh ṭhiah ngai ang chi te an buaipui a, theihtawpa hma an la chho te hi kan ram tan leh kan rama sawrkar hnathawk tur, chutiang mite ṭhangthar mithiam zawk lo awm chho zel tena sawrkara hna thawka an luh theihna tura hma an lakna kawnga thil dik zawk leh thil fel zawk a awm theihna tura department lama hma an la te. Tin, chu mai ni lovin smuggling lam thilah te theihtawp chhuahin Home Department lam te an thuam chak a, kuhva ro tawlh ruk a ni emaw, smuggling leh ruihhlo dap chhuahna kawng tinrengah ZPM sawrkar hi chak takin, mar takin ke a pen a, heng te pawh hi kan ram thenfaina kawnga thil pawimawh tak mai niin kan hria a, a pawimawh hle mai. Tin, sawrkar hnathawk chungchangah te aikal lak an titawp hi mi tam tak chuanin ṭha lo ti mah sela, dan dik leh thil nihphung dik tak miin a chhut chianna aṭang chuan aikal lak tihtawp te hi thil ṭha tak mai a ni. Enge a ṭhat em em na kan tih chuan, mi tam takin sawrkar hna an thawk a, nuam takin aikal te an la a, anmahni nuam an tawl a, hna dang te an thawk a, an sumdawng a, anmahni dama thawk thei reng siin, anmahni thawh ai thawk turin mi an chhawr a, hlawh tlem te an pe a, chutiang ang chuan kan ram sawrkar inrelbawlna te pawh a fel lo em em a ni. Nimahse ZPM sawrkar chuan aikal lak a rawn titawp a, chuvangin sawrkar hna thawk tura mi sawrkar department a luh a, thutiam a lak ang ngeiin ama hna chu amah ngeiin thawk thei tura intiamkamna a lo neih tawhna angin aikal lak an titawp te hi dan lam aṭang chuanin thil dik tak leh thil nihphung tur dik tak a ni tih hi Zoram mipuiten kan hriat a. ZPM sawrkarin a hetiang kawnga hma a lak thei kan ram tan a pawimawh hle mai tih te kan sawi duh a. Tichuanin department hrang hrangah te ram leh hnam hmasawnna tura thil ṭha tih tam tak an nei a, hma pawh an la mek a, hmalakna kal mek te pawh tam tak hmachhawp an nei tih chu sawrkar kalphung aṭangin kan hre thei a, chung zawng zawng chu kan sawi vek seng dawn lo a ni. Zanina kan han sawi leh kan ngaih pawimawh tur ṭhenkhat te han tarlang leh dawn ta ila. ZPM sawrkarna hnuaia Thenzawl PCT din tura ruahmanna an han siam leh hmalakna an kalpui hi Zoram kal zel tur atanah hian thil pawimawh tak mai a ni a. Kan ram khawpui ber Aizawl a ni a, a tawt zia kan hria a, kawngpui te pawh tih danglam hleih theih lovin plan fel lo nuaih karah kan ram khawpui Aizawl te pawh a awm a ni. Khawpui fel leh changkang leh plan fel tak nena ruahmanna aṭanga Thenzawl PCT din tura kan Chief Minister pawhin theihtawp chhuah a, hmalakna an kal chhohpui hi kan ram kal zel tur atana thil pawimawh tak mai, kan ram Zoram nuam kan siam theihna tura thil pawimawh te zinga thil pakhat niin kan hria a. Chuvangin Thenzawl PCT hi puitling ngei sela, plan fel tak hnuaiah khawpui changkang leh mawi tak kan neih chuan thingtlang hmuna cheng te, hmun hrang hranga, khaw hrang hranga awm te pawhin Zoram nuam kan la ti em em na tur thil a ni a. He thil hi a lo puitling a, a lo kal chho puitling tak tak a nih chuan ZPM sawrkar te pawh hi sawrkar dangin, party dang sawrkarin rawn thlak pawh ni sela, Thenzawl PCT hi tih puitlin a nih chuan hei hi ZPM sawrkar hming chherna tur leh kan ram tana thil pawimawh tak mai pakhat niin kan hria a, a pawimawh hle mai tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan zanina kan goal pawimawh tak tur atana kan chhawp chhuah chu ZPM sawrkar hian ram leh hnam tan theihtawp a chhuah a, hma a la a, ram leh hnam hmasawnna tura a hriat ang apiangah ke penin thil ṭha tam tak ti mah sela, thil tih tur kan hnam tana pawimawh em em thil awm awm chu enge kan tih chuan hnam ṭobul chhui chhuah hi a ni. Hei hi party sawrkar kan lo neih tawh ten tuman hma an lak theih loh a ni. Zoram mipui te hnam ang leh ram ang pawha kan buaina tam tak chu hnam ṭobul chhui chhuah a awm lo hi a pawi em em a. Ram hmangaihtu tak tak sawrkar chuan hnam ṭobul a chhui chhuak ngei ngei tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Hun hmasa lama CIPC lam ten Zofate kan hnam nihna khawvel hriatah puan chhuah a nih theihna turin, Zofate inpumkhatna leh ṭhen dara kan awmna hruai khawm kan nih theihna turin CIPC ten Pu Lalchhanhima Sailo hmangin theihtawpin hma an lo la tawh a, a tak ram UNO lamah te puitlin hmain amah hma latu ber Pu Lalchhanhima Sailo chu lo boral ta mai si a. Tin, ZORO lam ten theihtawp chhuahin Zohnahthlak te inpumkhatna tur leh rorelna pakhat hnuaiah kan awm theihna turin UNO lamah te pawh memorandum thehlutin hma an la reng tih kan hria a, chungte pawh chu kan ram tan thil pawimawh tak a ni. Chin chu mai ni lovin Zoram Thar tih thupuia hmangtu Pu Zaichhawna hruaina hnuaiah Zoram mipui tam tak ten Zoram Thar an buaipui a, Zohnahthlak chhuahna thuhmun chhul khat kual chi peng hrang hrang te, India, Myanmar, Bangladesh, Tripura a cheng te, Zoram a cheng te, zai khata luang za a kan inpumkhat a, rorelna pakhat hnuaia kan awm theihna tura Zoram Thar ten hma an han la te pawh hi kan ram kan hnam tan thil pawimawh tak mai a ni a. Chung zawng zawng hmalaknaah chuan a bul ber, a pawimawh ber, a lu ber nihna changtu chu kan ram sawrkar tho tho hi a ni. Chuvangin kan ram sawrkar hian ram leh hnam a hmangaih tak tak a nih chuan hnam ṭobul a chhui chhuak ngei ngei tur a ni. A chhui chhuaktu tur committee a din anga, chungte chuan theihtawp chhuahin mahni duh lam leh side lam tuipui mai lovin Zofate chhuahna bul dik tak kan hnam ṭobul hi an chhui chhuak anga, chutiang ang chuan Zohnahthlak hnam peng hrang hrang te hi hlawm khata min hruai khawm tur a ni. Chu chu ram hmangaihtu sawrkar chuan a tih ngei ngei tur a ni a. Chutiang anga ZPM sawrkar hian hnam ṭobul chhui chhuahna kawngah hma a la a, hnam ṭobul a chhui chhuak a nih chuan ram leh hnam hmangaihna vanga Zohnahthlak ṭhen dar a awm te, inpumkhat duhtu te leh hnam ṭobul chhui chhuahna tur kawnga theih tawp chhuah a hma la a ṭhahnem ngaitu ZORO te, Zoram thar te leh pawl anga ding pawl tam tak awm te. Tin, Kohhran chhungah pawh hnam to bula tui mi tam tak Kohhran angin hma la lo mah sela, Kohhran chhungah hian kan ram kan hnam nihna leh kan to bul lama tui mi mi tam tak te an awm a. Chung te chu Kohhran chhung aṭangin Zoram thar tuipui pawl te pawh mi tam tak an awm, ZORO te pawh an awm. Chutiang ang chuan Kohhran pawl anga hnam nihna tuipui pawl te pawh Kohhran ang hial te pawhin an awm neuh neuh va. Chung mi te pawh chu an hmalakna leh an ṭhahnem ngaihna sorkar ina hnam to bul a chhui chhuak a hma a la nih chuanin chung zawng zawng inkawp khawm aṭang chuan Zo hnahthlak te hi inpumkhatna kawngah te, rorelna pakhat hnuaia kan awm theihna tur kawngah te pawh chak takin hmalakna a kal ang a. Chutiang chuan khawvel rorelna sang zawk UNO aṭang te pawhin kan ram kan hnam chungchang hi tuna kan dinhmun piah lamah hian rel fel theihna kawng hi a awm a ni tih mi tam takin an sawi a, kan hre ṭhin a ni. Chuvangin ZPM sorkar pawh hian a sorkar term hun chhung ngeiah hian Zo hnahthlak te kan hnam to bul chhui chhuahna hi a vei em em tur a ni tih hi zaninah hian kan sawi lang duh a. Chuvangin ZPM sorkar a ṭha tih chak zelna tur atan leh kan ram tana sorkar ṭha tak mai hnam ram mipui te pawh ina kan sorkar hi belh tlak a ni, innghahna tlak a ni, ram rorelna chelhtu vuantu atana rin tlak a ni tih ram mipui ten kan hriat a, kan pawm a, kan hmuh theihna turin kan hnam to bul hi ZPM sorkar hian chhui chhuak ngei rawh se tih hi ZPM sorkar hmalak zelna tur atana thil pawimawh tak mai niin kan hria a, zaninah hian kan sawi lang duh a. Chuvangin state sorkar kan lo nih hnu hian party hrang hrang, Congress te, MNF te in sorkarna hun eng emaw chen, term eng emaw zat an lo chelh tawh. Tunah ZPM sorkar a lo piang chhuak a, term an hmang chho mek a, kum 3 ṭha erawh hmalakna tur ram tan, ram leh hnam rawngbawlna turin an la nei a ni. Hemi an hun chhungah hian theihtawp chhuahin ram leh hnam hmasawnna tur central hnuai aṭang te pawhin hma an lakna piah lamah Zo hnahthlak te kan hnam to bul dik tak hi chhui chhuak sela, chu chu kan ram kan hnam tan a pawimawh hle a ni tih hi sorkar pawhin inhria sela, a pawimawh hlein kan hria a. Chuvangin ZPM sorkar kan ram rawngbawlna hna a thawhna kawngah a hmalakna tun aia ram mipui te tana malsawmna tling zawka an hmalakna an kalpui zel theihna turin heng kawngah te hian ṭhahnem ngai se, ram leh hnam hmangaihna tak tak thinlung nen ram rorelna hi kalpui zel teh se tih hi zaninah hian ṭhahnem ngaihna in kan sawi chhuak duh a. Kan sorkar pawhin heng thil te hi ngai pawimawh hram turin Pathian hming pawhin ka ngenin kan beisei ve duh a ni e. Chu chu zanin tana han duh tawk ta mai ila, ZPM sorkar kan ram roreltu enkawltu an nihna anga Pathian duh dan anga ram ro an rel zel theihna turin sorkar pawh Pathian hruaina hnuaia kal zel turin duhsakna kan hlan a ni e.